Waliki, aski jayp'ukipan, jilata Narciso. Aski jayp'ukipan, jilata Freddy, ukhamaraki hermana Carla, aka lunes tarde urasana, aka Radio San Gabriel, La Voz del Aymara, uksa tuqita purt'asinipxta, ukhamaraki jilata kullaka, omasuyeños, achacacheños, aka 20 provincias del departamento de La Paz, aka jilata Narciso Quispe, ukaw arumt'asinipxtama, aka departamento de La Paz, ukhamaraki aka Bolivia markpacharu, jilata Freddy, hermana Carla. A ver, mä juk'a aruskipt'awañäni, jichhürunakanxa, provincia tuqinakanxa, janiwa jalluxa purxat'awaykiti, ¿no? Jichhaxa yaqha provincias tuqinakansa, ninasa naktaskarakiwa. A ver, kunjamsa uka nina akhama nakkipana jark'aqt'asna, kunati janiw aka junt'u markanakikaspat, jan ukax provincia tuqinakansa, may ninax naktixyas, jichhunak q'al nakhantap, jay uksa tuqita, a ver, arxat'awayapxita, jilata Narciso. Ukhamaw, hermano Freddy, hermana Carla, wali llakiskañawa aka Bolivia markana, ukax ninax uka uksa qhirwa manqhina, uka munti tuqina nakhaski. Ukhamaraki aka autoridad, aka estado, gobierno central, uka tuqinakan ukhamanaka irnaqt'aski, janjamakiw, jilata Freddy, hermana Carla, mä voluntad del gobierno central, jay uksa tuqin utjkiti, ¿no? Jupanaka akhama quema, aka bosque, mä partinaka, oxígeno uka purificankix, ¿no? Chay uka purificankamx aka munti tuqinxa, mä causa, mä sarakiñän amuyutxa, aka nina nakhaskixa, ukax aka medio ambienterux wal contaminan, hermano Freddy, hermana Carla, ukaw aka bolivianonakanxa aka jilata kullaka, uka isk'a wawanakaru wali jach'a daño aka pulmón uksa tuqiru luri, hermano Freddy. Walikisañäni ukhamax, yaqhipa uja tuqinakan ukhamatwa jan walt'äwinaka utjaway, jichhaxa jiwasaruw jan walt'awayistuti, akhamata Pachamamasarusa yanqhachaway, kunas wakisispan jichhax amt'aña, hermano Narciso, autoridadanakax ikirapkaspas ukhamakiw amuyasxarak autoridades gubernamentales jupanakaxa. Ukhama, hermana Carla, ukawjita wali llakiskaña. Mä amuyt'äwi sarast'awirust'añäni. Aka gobierno central, ya, aka Bolivia, boliviano marka, jilata kullaka, ya, uka sarakiñäni chacha warmi, ¿no? Wawanak isk'a lalanaka, janjamaki mä partin mä voluntad sañäni, mä jilata argentino sañ muna, sänxa, voluntad política, ¿ya? Y voluntad negativa, y voluntad positiva, por decir, sañäni aka población boliviananakatakix janjamaki mä voluntad, mä cariño utjkiti aka gobierno central uksa tuqin jupanakax irnaqt'iri. Si jupanakaxa mant'awayxi, parece que aka boliviano jilat kullaksa uksanakat jupanakax armasijamakixi, hermana Carla, ukawjitaw jan walikiti, hermana Carla. Ukhamax jilata Narciso Quispe, walikpin purt'aniwaytax ukhamat amant'ayirisa, khaysa Norte Paceño uksa tuqin jan walt'äwinaka utjaway, jilata Freddy. Jay ukaw khaysa Rurrenabaque, ¿no? San Buenaventura, jay uksa tuqinwa ninax q'alapuni naktaway, jilat kullakanaka, jay ukanxa, waliya, kawkitixa alcalde aka Rurrenabaque tuqitsa jupax yanapt'äwinakampiw sarant'araki, nina jiwarayasa, masürus ukakipkarakiw phuqt'awayi, aka sistanwa comunidad Villa Aroma, jay uksa tuqina, San Antonio, San Pablo, jay uksa tuqina. Utanakaxa q'alapuniya jilat kullakanxa nakhantaway uksa tuqin. Chay uka jiq'ixa aka Chukiyawu markarus mistani, ukaxa jiq'ixa usumpiwa jutanti, si, hasta yaqhipanakax ch'uxu usumpixtan, p'iqi ususi, jan ukaxa, y hasta awispachax waq'aqiñ waq'aqiñakiw jutxaraki sasin, qullirinakas sapxaraki, ¿no? Hermano Narciso, muchísimas gracias. Akxarunakan purt'anit, hermano. Jilanak kullakanakaw akatjama purint'anipxat pacha, juptaqnir mayk'it mayt'arakiñän, hermano. Amirasun, p'apacht'apxitat, hermano. Juk'amp arusiñaxtki medio ambiente taypitxa. Ya. Ukhama, hermana Carla, walikpunaka Radio San Gabriel uksaru past'aniwayta, ukhama, jilata Freddy, ukhamakiw aka provincia Omasuyos uksa tuqin jupanaka jilata kullaka anchhit ist'asiwachi, aka arumt'ata jupanakaru, aka jilata Narciso Quispe uksa tuqita. Ukhamaraki aski tardikipana, hermana Carla. Buenas tardes, hermano Freddy. Walik sañäni. Muchas gracias, hermano.